Hello everyone, welcome to Cuengh Media. Today I am showing you the history of Cuengh about Cieng-Gi Kingdom. Cieng-Gi Kingdom, 1029 to 1039. Nong Shun Fok lei pou tau Cuengh tai Nong, sui hung yow Gong Yin Su, yow di dak hem gai lei nei gong tai Vietnam, yow an lei Long Siu han. Gong Yin Su dak yow bai nam diu lien ma bai bak, dak nei ok hong gen lai lai lai, dak biet lei kim hen sui lai. Yow dak han mi ha lan, ling Hun, ling Nong, ling Wong, ling Sau, ling Wei. Bo Nong Shun Fok guan Nong Man Fou, lo gau guon. Lai nei lan de ban fou ak. Dang bi guan Long Siu, lan ling Nong pien ban it gau, sui ak leng yow bon dak han. Dang nen it bi 977, Long Tai Sung, wong tai Long Siu, wei liu siu sui di leng lan Nong shun fou, yet guang lei wak do Long Siu, fung de gau an guon mi ming na mi leng, el gau kiem gau lü hong. Dang nen lei bi 997, Nong Shun Fok nang wai bo de. Dak de guon, si nei yet guang lei. Long San Sung, du wong tai mo Long Siu, hi hen wei sang ki lai nai. Wei liu siu sui lan Nong, nang lat dong guon Long Siu, fung hai Nong Shun Fok an wei si su Dang Yu Su, hi hai nong de, Nong Shun Lok, gau pou tau Man Let Su. Hai nong ya de, Nong Dang Dau, gau pou tau Mu Lak Su. Sang gua ki lai nai, Nong Shun Fok dong gua hon seung. Hing nei Man Let Su luan Mu Lak Su, dang an lei nei. Gen fung Nong Shun Fok guon mi wak dak guang yam. An wei Gong Yin Su kai hem gai Tai Gau Wet, Tai Gau Wet hi fung guon hai Nong Shun Fok. Yak liu sui de tau gau hen hem pien. Na hai Long Siu yam gai mong giau. Nong Shun Fok dong gua siu hun Cuengh gak dong tau wet kim la. Hi siu hun sung gok tau gau hai sui, lan de pien nei si ga ak leng mi ngan. Dang bi 1029, Long Yan Sung wong tai Long Siu. Eng nau au guon wei, hung su wei, tau won Nong Shun Fok, san hau gau Long Siu. Gek li Tai Gau Wet. Ngai dang an lei Nong Shun Fok tau dang hung su. Yak hen wei, guon Long Siu su lek wai hop dong, na fat guon an. Dang lei nei, Nong Shun Fok hei nai sai, hi nau yak tai. Long lim na soi hau gau Long Siu. Nong Shun Fok ma dang Gong Yin Su, te nam suat me meng. Nei lei di dak kung mang bu mang lau. Wei gam di di dak lau, dak hun lok yiem. Di hun lau dak hun lok ha. Lau hi dak luan gok di hun, gau wai gau ma. Yow na hun sak ling nei gen gau. Lau lai lak lan pou lo do, sing si hun lok nei lap mong, hun Cuengh lau mu gen lap mong lau. Ban nei de siu sung pou sung yow ling Gong Yin lap mong el gau Cieng-Gi gok, gak dang wong tai Siu Ling, fung ya de A Nong dang ya wong Ming Dak, fung lak mau hung de Nong Si Sung gau wong Nam Nga, na soi dang an guon Long Siu luan Tai Gau Wet. Dang nen ngai bi 1039, Li Tai Sung Tai Gau Wet lan nau Nong Shun Fok hut an guon Tai Gau Wet, gak lap an mong gok hun Cuengh, de lau Cieng-Gi gok pien hung hu, wei hop dang de dong guon dak hun Cuengh, de su gak tai bing fat hon dang Cieng-Gi gok. Nong Shun Fok hon na gua, tai pou sung diu hau noi nong bai. Sang ki lai nai, Nong Shun Fok luan lak hung Nong Si Sung dak sui bing Li Tai Sung tau dang gam bai, san ya de A Nong luan lak ngai Nong Si Gau diu dut ok. Li Tai Sung sung fi gom an ling Cieng-Gi gok, hi lan sui di pou sung Cieng-Gi, gam Nong Shun Fok ha hun bai Seung Lung. Lak tai ngai Nong Shun Fok el Nong Si Gau, de nang wai bo de, siu ma pou sung au lai lai kim hen bai gu Tai Gau Wet, sung gua bo bai de. Li Tai Sung sang ga i ni dang liu nei di kim hen, su long ling ga tai Nong Shun Fok ha hun, san gau long man gau ho hai me lak Nong Si Gau. Dang nei Cieng-Gi gok dak tai lak lo. Thank you, thank you very much.